زند غم تیٹی زندگی کیوہ۔ زند غم تیٹی زندگی کیوہ، یاد دلبر نے ہر گھڑی کیوہ۔ تو داسہ ای کل آن مالو خواہفوٹ اسٹیج آ شاشان جہلاوان ادبی کچاری نا جوائنٹ سیکرٹری ظہور ازرک آن کہ او برے، تینا شاعری ءِ پائے۔ نما خیر چاپ انا اینو اف کہ اسہ دے اس ہم شامل اوٹی۔ ظہور جان آن کہ او برے، تینا شاعری ءِ بنفے زبان نا حوالہ اٹ۔ قومی ءُ شاعر اس مرے زبان نا حوالہ اٹ۔ ادیب صاحب، عرض ءِ کہ زند غم تیٹی زندگی کیوہ۔ زند غم تیٹی زندگی کیوہ، یاد دلبر نے ہر گھڑی کیوہ۔ نا جتائی نا دڑد و غم تیٹی، نا جتائی نا دڑد و غم تیٹی، زند تینا ہوشے سہی کیوہ، یاد دلبر نے ہر گھڑی کیوہ، زند غم تیٹی زندگی کیوہ۔ مون عرض ءِ کہ دے پہ دے زیات مریک مونجائی۔ واہ، دے پہ دے۔ دے پہ دے زیات مریک مونجائی، ہوغسا چپ اندری کیوہ، یاد دلبر نے ہر، منت وار۔ دے پہ دے زیات مریک مونجائی، ہوغسا چپ اندری کیوہ، یاد دلبر نے ہر گھڑی کیوہ، زند غم تیٹی زندگی کیوہ۔ ہمینا عرض ءِ کہ تینا گواٹ کل ءِ خوشی تے۔ تینا گواٹ کل ءِ۔ تینا گواٹ کل ءِ خوشی تے، غم تتون ای سنگتی کیوہ، یاد دلبر نے ہر گھڑی کیوہ، زند غم تیٹی زندگی کیوہ۔ میر صاحب، مقطع لکھانٹ کہ مین بتر ہلیو غم تیٹی۔ مین بتر ہلیو غم تیٹی، تینے ازرک نے کے غمی کیوہ، یاد دلبر نے ہر گھڑی کیوہ، زند غم تیٹی زندگی کیوہ۔ بھاز منت وار۔ بھاز مہربانی ایلم ظہور ازرک تینا گچین آ شاعری تون۔